अरे दुलेश में तो खाटियो ने देसी चाली रियो, ने गाणो वो लागी रियो, "मत पियो रे मारा पणियो रा, रम की बोतल दारूड़ी।" ने गाम में और पूछी रिया के काई यहाँ ठेको हेको है काई? तो कहे, "बाठा ठेको मले, गाम में ठेको तो कोनी, सफेद की भी मले, काई मले, बाठो।" ओ दादा, ना इनको गाणो चाली रियो के, "रम की बोतल दारूड़ी।" ने और ऊपर थी काई कही रिया? "सांझ पड़िया के जाओ, रम की बोतल ल्याओ।" मैं सांझ पड़िया काई, रात की 12 बजे नींद आई हमारे। गजब बेइज्जती है। बदन पे सितारे लपेटे हुए, अरे जाने तमन्ना किधर जा रही हो। वो बोली, "मैं तो जिमने जा रही, तुम आ रहे हो क्या जिमने? हाँ, उधर जा रही मैं, तुम्हारी जाने तमन्ना जिमने जा रही, तुम आ रही हो क्या?" मैं तो आऊँ कोनी, तो फिर क्यों गा रियो? तो जाओ, जिमवा जैन राय तो चलता है, तुम्हारा स्वागत। वा बोले कि नहीं, ये हो नहीं सकता। मैं बोलियो, "क्या नहीं हो सकता?" कि "तेरी याद ना आए।" मैं कि, "नहीं आवे तो काई दिक्कत थोड़ी है, रेवा दो, भूली जाओ मने।" पण मैं काई है। ने इतनी देर में उसने बोल ही दिया कि "तुझे भूलने से पहले मेरी जान चली जाए।" मैं तो न्यूज कही देती पहली बात तो, मुं या बात केतो ज कोनी वेंडी। थोड़ो ध्यान राखणो चाहिए के। वो आई थी मांडे में जिमणे, वो आई थी मांडे में जिमणे, मैं बड़ा उम्मीद लिए उसके गुलाब जामुन फेरने गया। जैसे ही गुलाब जामुन फेरने गया, इतने एक माँ ने मेरे को बोलिया कि "नाना, साग में लूण कम पड़ी रियो रे, चन्नी के लिया।" मैं इतने दूसरे पे मंगवाने गया, इतने उसके तो कोई गुलाब जामुन दूसरा फेर गया। अरे मारे माजना का काकरा वई गया रे दाता, तमारा स्वागत।